ʻO Hiroiti tōʻu iʻoa. 14 matahiti tōʻu. Tē paraparau nei au nā roto i te reo Tahiti, te reo Farāni, ʻe i te fare haʻapiʻiraʻa, tē haʻapiʻi nei au i te reo Peretāne, te reo Pāniora, ʻe tae noa atu i te reo Rātino. Mea huru ātea tō mātou fare i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, te tumu ïa mātou e hiti ʻoiʻoi noa ai i te mau poʻipoʻi atoʻa i te hora 4 ʻe te ʻāfa. Mea nā niʻa pauroa mātou ʻe tōʻu mau teina i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa ʻia haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa. E haere iho mātou i te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. ʻOiʻoi noa mātou i te faʻaineine i te poʻipoʻi, ʻeiaha te pereʻoʻo ʻia maʻirihia atu i te hora 6. ʻAita anaʻe rā, mea pata ʻāvae noa ïa ʻia haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻe e ʻere atoʻa i te mea au roa ʻia tae i te mau mahana ua. E faʻaʻati te pereʻoʻo i te mau tuhaʻa ʻoire atoʻa. E tupu iho ā ïa te fārereiraʻa i rotopū ia mātou ʻe te mau hoa. Faʻatiʻa atu ra ïa te tahi i te hōhoʻa o tāna i mātaʻitaʻi i nā pō aʻera. Vetahi, tē tāmau ra ïa i tā rātou haʻapiʻiraʻa ʻe tē vai atoʻa ra, tē vareʻa noa ra i te taʻoto. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa i te hora 15 miniti i maʻiri i te hora 7. E faʻariʻihia mai mātou e te mau tīaʻi i roto i te ʻāua. I reira ïa vau e ʻite faʻahou ai i tōʻu mau hoa. Hou te haʻapiʻiraʻa e haʻamata roa ai, e paraparau iho ā ïa, e haʻuti iho ā ïa. E faʻatiʻahia mātou i te haʻuti i niʻa i te tahua tuʻeraʻa pōpō i muri atu i te fare haʻapiʻiraʻa. I te pātēraʻa oe, e ʻāpapa pauroa mātou i mua i te ʻūputa tomoraʻa o te piha, mā te vai muhu ʻore noa. E hia matahiti tō Hiroiti? 12, 15, 13, 14? E 14 matahiti tō Hiroiti. E aha te mau reo tā Hiroiti e haʻapiʻi ra i te fare haʻapiʻiraʻa? Te reo Purutia, te reo Peretāne, te reo Rātino, te reo Tinitō, te reo Pāniora? Te reo Peretāne, te reo Pāniora, ʻe tae noa atu i te reo Rātino. ʻA faʻaroʻo mai ʻoe i teie mau taiʻo hora, ʻe ʻa faʻatūʻati atu ia rātou i niʻa i te faʻatiʻaraʻa a Hiroiti. Hora 4 ʻe te ʻāfa. 15 miniti toe e hora 6 atu ai. Hora 7. 15 maʻiri i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa. E tāpae te pereʻoʻo i te vāhi tāpeʻaraʻa. E tiʻa ia mātou i te ara i te hora. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa. E faʻatano i tā ʻoe pāhonoraʻa, ia au i te tereraʻa o te tau. E tiʻa ia mātou i te hiti i te hora 4 ʻe te ʻāfa i te mau poʻipoʻi atoʻa. E tāpae mai te pereʻoʻo i te hora 15 miniti toe e hora 6 ai. E matara te ʻūputa o te fare haʻapiʻiraʻa i te hora 7. E haʻamata te mau haʻapiʻiraʻa i te hora 15 miniti i maʻiri i te hora 7. ʻA faʻaroʻo faʻahou anaʻe, ʻe ʻa tāmata anaʻe i te ʻite e aha tei tupu i niʻa ia Hiroiti i te tahi mahana. ʻUa tae i te hōʻē mahana, ʻaita vau i tāmau i tāʻu haʻapiʻiraʻa. Nō te hape a tōʻu teina, tei pāheru haere nā roto i tāʻu pūtē vairaʻa puta. ʻUa moʻe pauroa tāʻu mau puta. ʻAita iho ā ïa e puta Rātino. ʻO tāʻu atoʻa ïa i tāmata i te faʻataʻa atu i tāʻu ʻorometua haʻapiʻi. ʻAita rā hoʻi e rāveʻa, ʻa vare mai ai ʻoia i tāʻu ʻāʻamu. Huru ʻiriā riʻi aʻe au i taua mahana ra. ʻE te haʻamā atoʻa i mua i te aro o verā. E riri tōʻu iāʻu iho, nō tōʻu haʻapaʻo ʻore maitaʻiraʻa i tāʻu mau tauihaʻa. Tei hea atu ra ïa tāʻu mau penitara, tāʻu puta pāpaʻi, ʻe te taiʻo atoʻa? Nō tōʻu riʻariʻa rahi, e ʻite haere faʻahou i te faʻaroʻo i te haʻapiʻiraʻa a te ʻorometua. I te hoperaʻa o te hora, te mea faʻafaʻaearaʻa, tē tītau mai nei te ʻorometua iāʻu. E Hiroiti ē, ʻua ʻite hoʻi au e tamariʻi maitaʻi roa ʻoe i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa reo Rātino. ʻĀtīrā ïa, e ʻere teie i te peʻapeʻa rahi. Mai teie nei rā, ʻa haʻapaʻo maitaʻi i tā ʻoe mau tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻEiaha roa atu ʻia moʻe faʻahou iā ʻoe, ʻa piti, ʻa toru aʻe te mea ʻa muri noa atu. ʻEita ïa vau e hiʻo noa iā ʻoe. Maha rahi tāʻu e noho i horo vau i taua taime ra. Haʻamāuruuru aʻe nei au i te ʻorometua, ʻa ʻumi atu ai rāpae i roto i te ʻāua, i tōʻu mau hoa ra nō te haʻapaupau i tōʻu ora rahi. E aha tei moʻehia iā Hiroiti? Tāna pūtē, tāna vairaʻa penitara, tōna ʻahu tūʻaro, tāna penitara, tāna puta pāpaʻi. Teie nā ʻohipa i moʻehia atu, tāna vairaʻa penitara, tāna penitara, tāna puta. I te hopeʻaraʻa o te hora, e aha te tiʻaraʻa o te ʻorometua haʻapiʻi? ʻUa tāʻiri iāna, ʻua tamaʻi iāna, ʻua aʻo noa iāna. ʻĒ, ʻua aʻo noa iāna. ʻAita e peʻapeʻa rahi nō teie taime. ʻEiaha rā ʻia tāpiti, tātoru, ʻaore e rahi roa atu, ʻeita ïa vau e hiʻo noa iā ʻoe. ʻA taiʻo na ʻoe i nā ʻīrava e toru nei. Tei hea i roto iā rātou e faʻaʻite mai iā ʻoe i te parau nō te riri, te fiu, te aʻoraʻa? ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻeiaha ʻia moʻehia tā ʻoe tauihaʻa haʻapiʻiraʻa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻo te riri ïa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻo te fiu ïa. ʻA ʻatuʻatu maitaʻi ʻoe i tā ʻoe taoʻa i te fare, ʻo te aʻoraʻa ïa. Tē taʻa ra ïa iā ʻoe i teie nei, hōʻē ʻīrava ra, ʻua rau ïa rāveʻa nō te faʻaʻite i te huru o te taʻata.